Woo jefoafoll es sien jeistlichet Vefieren. En onse Tiet mucht see leicht nich soo schudahaufte Formen wiesen, oba eene selbe Schreft, eene von de moderne Vesaumlungen opp eenen Stadion unja de Äwaschreft: Christus heelt die. De Häad wia fa Bejeisterunk buta sikj. Aus de weltbekaunda Rädna ieescht een poa eefache Wieed aum Mikrofon aunjerät haud, dan funk een Storm von Bejeisterunk aun, aus wan see aula eene besondre Openboarunk jehieet hauden. Aus hee dee aula oppfodat, opptostonen, dan stunden see fuaz aula opp. Un aus hee fa Gott siene Iea fa dän Dauns opproopen deed, dan fungen see aula aun to zetren un to hupsen, aus wan wäa opp eene Switch jedrekjt haud. Es soo waut bloos met eene eefache menschliche Väastalunk to erkjläaren? Ooda es daut de Wirkjunk von de Häad? Un waut es eene Wirkjunk von de Häad aundasch aus eene Vefierunk fa groote Häaden derch Jeista ieren? Daut es kjeen Toofaul, daut Dauns un Scheengonen uk een daut besondre Tieekjen, uk en daut Wirkjen von Johaun von Leiden wia. Daut beloagade Minster likjend een Äarenhus, wua meist aule Dach Profeeten un Apostel oppstunden, wua een jiedra sikj kunn enbillen, waut hee wull. Onreinet Läwen, Blootdarschten, fromme Äwungen met lange Jebäda un Fausten worden to een schrakjlichet Derchenaunda. Onen sikj om daut beloagat sennen un Hungasnoot to bemieejen, veteidjen de Minster sikj soo aus stoakje. Dän Bischop siene Häad stald ateljemol aun, auntojriepen, oba hee wort met groote Velust trigjjeschloagen. Un doawäajen wort entschieden, de Staut uthungren to loten. Wäajens de Wäaj rein gaunz toojehoolen worden, fungen see en Minster aun, Pieedsfleesch to äten, un dan fungen see aun, Hunj, Mies un Rauten to jeiren. Een jiedra, dee sikj daut wuag von de Staut uttokjleiwen, dee wort dootjemoakt. Wäa weet, woo lang daut Beloagren wudd jedieet haben, wan nich atelje Kjamfa von Johaun Eck hauden kunt rutkomen. Dise booden däm Bischop aun, am dän Wajch en de Staut nenn to wiesen. En de Nacht vom 24. Juni 1535 schlikjt Johaun Eck sikj met sienen Fiera doahan. Nodäm see de schlopende Wäakj doljeschloagen hauden, muaken see fa de aundre de Puat op. Dan funk eene schrakjliche Mardarie aun. Un opp beid Sieden follen väle Dusende. De Kjennich Johaun von Leiden wort met de aundre Fiera toop faustjenomen, un am wort aul siene diere Kjennichssachen wajchjenomen. De mieeschte Faustjenomne worden fuaz dootjemoakt. Johaun von Leiden, Knipperdoling un twee aundre Fiera worden aun Henj un Feet jebungen un oppbewoat fa een besondret Strofjerecht. See worden mea aus sas Moonat oppbewoat un worden mieremol utjefroacht. Oba doa wia doch kjeene Spua von woahaftje Buße. See worden veuadeelt, daut see sullen met jlieejende Tangen jekjwält woaren, soo daut see langsom stoawen wudden. Daut Uadeel wort aum Jaunwoa 1536 jejäft, opp dän Plauz en Minster, wua Johaun Troon mol jestonen haud. Bie dise schrakjliche Mardarie schrieech de Kjennich lud opp, soo daut aul de Tookjikja sikj grulden. Siene latste Wieed wieren: Voda, en diene Henj befäl ekj mienen Jeist. Äare Kjarpasch worden oppjerecht un en iesane Klotjes nenjeschmäten un opp dän Lambertustorm toom Aundenkjen oppjehongen. Dän Kjennich en de Medd un een bät hecha aus de aundre beid. Von Minster bat Witmarsum sent mea aus 300 Kilometa, oba de Flaumen von daut Fia en Minster un de iesane Klotjes opp dän Torm von Lambertus worden en Frieslaunt woajenomen. Menno Simons denkjt trigj: Aus de Sekjte von Minster nenbruak, dan worden väle fromme Hoaten uk bie onse Städ aunjeschmäat. Miene Seel wia sea trurich, wiels ekj erkjand, daut see woll sea iewrich wieren, oba daut see en de Lia aum Fäla wieren. Menno Simons siene Seel wia trurich un hee hield. Oba woo woat de Herr Jesus jehielt haben, aus hee de faulsche Profeeten sach, dee en sienen Nomen haundlen deeden? Woo hielt hee bat vondoag, wan hee de grulje Jewault un Terror sitt, fa dee daut em dredden Joadusent kjeene Städ jeft, wua eena sikj doafäa vestäakjen kaun? Woo betta es daut auntoseenen, wan see unja daut Väajäwen von Christus siene Lia de Häad met eenen iesanen Stock weiden doonen un vejäten, daut de Herr de brennende Fackel nich utlaschen deit un daut enjekjnekjte Roa nich tweibrakjt? Jesus hield.